Du théâtre, te n'in feras jamais d'autre. Eh, je pouvos quand même pas imaginer qu'on construirot un bateau pareil qui sert à rien. Et alors, le N500, l'hovercraft français ? Oh, te veux parler de l'hovercraft géant ? Ouais, bah, te devros plutôt dire l'hovercraft gênant. Comme il étot plus souvent in panne que sur l'mer, il incombrot l'hoverport. Li aussi, i veut concurrencer les Inglés. Total, eh ben, il est resté in rade. Alors, d'après ti, on peut pas lutter contre les Inglés ? On ne peut pas aller les imbêter in Ingleterre ? Non, au contraire, ça s'rot plutôt eux qui viennent nous imbêter in France. Te crois ? Eh ben, je voudros bien voir ça. Bon, eh ben, te le verras si te viens avec mi du côté du Bon Marché. Allez, suis-moi. Va pas trop vite, j'sus chargé. Come on, boy, I want a picture. Viens, on n'est pas à Gibraltar, on dirot des singes. Get away. Reculez-vous, allez-vous-en. Ouais, m'in aller, mi ? J'sus dins min pays, c'est pas comme ti, hein. Pis d'abord, c'est l'plus gênant qui s'in va. Et pis j'y suis, j'y reste, comme i disot... Napoléon ? Ouais, non, Raymond Barre. Allez, go away, partez. On va prendre photo souvenir. Te vos comme i sont, les Inglés. Pour un peu, i nous fich'rotent dehors de no pays. Ouais. Bah, viens, allons voir plus loin. Ouais, bah, te sais, ti qui voulos concurrencer les Inglés, t'as été poussé d'ail, i ont pris les devants. Allez, viens. Ouais, allez, allez, allez. Don't move, please. Voilà. Oh, pardon, madame. What a typical, what would you like to do? Bah, quoi qu'il arveut, celui-là ? Moi prendre photo de vous, vous typique français, French good. Non, mais pour mi, i s'fout de moi. V'là qu'i me prend pour Brigitte Bardot. Ah, là, bougez plus. Voilà. Come on, boy, une autre avec caméra pour souvenir. Allez, allez. Et v'là Batisse, alors. Oh ! Eh ben, eh ben, quoi qu'te fais là, Zabelle ? Eh ben, te vos, comme il a fallu te le dire. Eh ben, c't'Inglé, i m'a photographiée parce que d'après li, j'arprésenteros la France. Non, mais dis, t'es pont honteuse ed frayer avec des Inglés ? Bah, hein ? Quoi ? Les Inglés, c'est pas des gens comme les autres ? Ah bah non, hein. Non seulement i ont brûlé Jeanne d'Arc, fait prisonnier Napoléon, mais i ont cor trouvé le moyen de nous ahouper les hérins avec leus eaux territoriales à rallonge. Eh, et pis c'est des bagarreurs, hein. Oh, tiens, demande plutôt à Raymond Marie, qu'i ont tabassé dins sin café. I t'dira que les Inglés, i ont une drôle de façon de dire « Je vous salue, Marie ». Oh ! I sont capables de tout, que je te dis. Oh, là, t'exagères, hein, Batisse. S'i y avot pas d'Inglés à Boulogne, à qui les marchands de souvenirs i vindrotent leus vieux rossignols ? Et les baguettes rassies, qui c'est qui les mingerot ? Ah, alors, écoute, c'est pas parce que le mec a marché à Boulogne qu'i faut aussi impêcher le commerce de marcher. Ouais, ben, je veux bien que l'commerce i marche, mais je veux pas que m'femme alle cavale. Quoi, qu'est-ce que t'as ? Non, mais te le diras pus. Dis-le tout de suite, c'est l'jalous'té qui t'a fait dire ça. T'es jaloux de mi parce que j'sus une vedette. Tiens, qué vedette, on dirot la mère Denis. Bon. Allez, viens à la maison, viens. Eh, monsieur le commandant, une photo, please. Qui ça, mi ? Yes. Ah, non. Non, non, non. Quoi qu'te dis d'ça, Zabelle ? Oh, alles ont du goût. Qu'il est bien mognard. Mal rasé, il est crapé comme il est là. On dirot Serge Gainsbourg. Non, mais guettez-le, i se prend pour la Coca-Cola cubaine. T'es jalouse que j'sus une vedette, mi aussi, hein ? Oh ! Guettez l'vedette. On dirot plutôt un flobart. Et là, bougez plus. Thank you, vous êtes très gentil. Ah non, ah non, ah non, hein, les Inglaises, hein. C'est pas encore assez d'avoir brûlé Napoléon, ahoupé Jeanne d'Arc et fait prisonniers nos hérins, i faut encore qu'on viole min Batisse. Ah ! Alle m'a assassiné. Voilà, c'est toi, pétard. Pour quoi qu'te vas nous faire passer si t'es tombé dins les pommes pour un mec en pétard, hein ? Oh, bah, c'est de t'faute aussi, j'te disos t'à l'heure que les Inglés étotent capables de tout. Ouais, bon, enfin, i faut quand même pas oublier la Libération, hein. L'Entente cordiale, le Marché commun, la princesse Margaret. Ah oui, mais les hérins, c'est de leu faute si on n'a pas eu c't'année. Bah, de toute façon, si on n'avot eu c't'année, on n'aurot pas pu les conserver, alors. Bah pourquoi ? Eh ben, parce qu'on a manqué de sel à Boulogne, hein. Même avec, pendant les neiges, on n'a pas pu dégager les routes. Oh, pis des hérins, on in a r'çu quand même par les Belges, les Hollandais, les Danois et même les Polonais. Les Polonais ? Ah bah ouais, hein, l'USB n'n'a fait venir un d'Pologne. Même qu'on l'appelle hérin sec. Alors, te vois, je ne vois pas pourquoi te disos tout à l'heure que les Inglés étotent capables de tout. Ouais, ben, y in a d'un et d'autres, y in a de deux sortes, hein. Les bons qui restent in Ingleterre, et pis les autres qui viennent à Boulogne. Ah, mais... Ceux-là, c'est pas du gâtiau, hein. Tiens, écoute-le plutôt. Les samedis arrivent d'un vent, de la Boulogne qui se répand, débarquant de Normandie, ferry, vers les sauterelles en Algérie. Et tout de suite, les hommes se précipitent au bar à Mio pour prendre un cuite. Ils se mélangent bien le style Pernod, ils partent s'affaler dans le dallo. Non, vraiment, y a pas de quoi rigoler. À Boulogne avec les Anglais. Non, vraiment, y a pas de quoi rigoler. À Boulogne avec les Anglais. L'homme qui se conduit un vrai barbare, pour rien chercher la bagarre. Et qui sont un verre d'un nez, un peu plus boulonné. Y a ceux qui arrivent d'Angleterre, t'as vu les faire des bonnes affaires. Mais faut chier quand t'es juste à côté, faut mettre baguette la miroiter. Y a encore les amis qui nous embrouillent, les rues un peu dans l'andoule. Un lançon avec des cris tiens tiens, et puis par d'un gars de ses gens. Y a encore les amis qui nous barbotent, un courant tout dans les culottes. Non, vraiment, y a pas quoi rigoler. À Boulogne avec les Anglais. Non, vraiment, y a pas quoi rigoler. À Boulogne avec les Anglais. Y a les Anglais de Fort Rollet qui viennent avec une belle toilette. Des caviar au modèle mille neuf cents, des carabous au verre roussant, des bajonets que font faire pomme et pour faire chier tous les hommes. Et y a aussi les petites filles anglaises qui veulent l'amour à la française. Avec nous, elles font la prunelle, elles veulent pas partir tout seules. Comme les hommes dans la poule du son, on lui donne vite une bonne leçon. Et tel des enfants trop lui pressés, elles ont vite fait gagner le tiercé. Oui, vraiment, y a quoi rigoler. À Boulogne avec les Anglais. Oui, vraiment, y a quoi rigoler. À Boulogne avec les Anglais. Oui, vraiment, y a quoi rigoler. À Boulogne avec les Anglais.